Mark sut Kipana Thupha, bung 1. Tuilutsah John thuhil hang. Chang 1. Pathen Chapa Jesu Christa Kipana Thupha kipatna. Chang 2. Isaiah themgao lekhabua, Ven, keiman kasottol namasang sanga kasole, ama chun nalampi anasem ding ahi. Chang 3. Gamthip a khosam aw khat in, Pakai lamlen semtuh san koijun, alampi sem jangun, ati. Chang 4. Tia kisun bang chun, John Baptist chun gamthip a lungheiya chonset suhmang nadinga baptize chan ding thu lhangsamin ahung potnin, chang 5. Chuin Judea gama mi jouse le Jerusalem a mi jouse apotnun, ama henga acheuvin, achonset u aphongun, Jordan luia ama khut in baptize achang tauve. Chang 6. Chule John chu sangong sang mul ponin akivonin, savun kong gah in, akong akigeh in, chule a an neh ma chu khao le gamkhoi ju ahi. Chang 7. Chule kanunga keima sanga hat chungnung jo ahunge, keima hi kuna akeng chot khao sutlham dinga jong kilom kahipoi. Chang 8. Keima nangho tuia baptize kachansah nan, ahivangin ama chun nangho Lhagao Thenga baptize nachansah dingu ahi, tin ahil hanglen ahi. Jesu tuilut. Chang 9. Hilai chun ahitin ahi, Galilee gamsunga Nazareth khoa konin Jesu ahungin, Jordan luia John khutna baptize achang tan ahi. Chang 10. Chuin tuilah a kona ahung dohdoh in, van akikehson, Lhagao vakhu banga ahenga ahung kumlhah amun. 11. Vana konin aw khat ahung gingin, Nangma kachapa deitah nahi, nachunga kalung alhai tangeije, ati. Jesu Satan in alhepna. 12. Chuin Lhagao chun gamthip a apuimang paijin. 13. Chua chun ni 40 Satan lhep patepmin aumin, gamsa lah a aumin, chuin vantil hon ahung jen leuvin ahi. Jesun Galilee gama Pathen natoh atoh pan. 14. Chujouvin John songkula akikhum jouvin, 15, Jesu Galilee gama ahungin, Pathen Kipana Thupha ahil hanglen, Phat alhingtai, Pathen gam jong anaitai, nalungheijun, Kipana Thupha tahsanun, tin asampeh in ahi. Jesun ngaman mi pasal li akou. 16. Chuin Galilee dillen pang ajotpa na a, Simon le asopipa Andrew dillen a lensep amun, amani chu ngaman mi ahilhone. 17. Chuin Jesun amani jah a chun, Kanung hin jui lhonin, keiman nangni miman lensep hisah lhon inge, ati. 18. Chuin amanin alen adalha lhonin, anung ajui pai jing lhontai. 19. Chuin themkhat ache chon jep le Zebedee chapate ni Jacob le anaopa John amani jong chu kong sunga len anakhui phat pet lhon amun. 20. Chuin amani chu akou pai leuvin ahile, amanin apau Zebedee chu athalah soh ho toh adalha lhonin ajui lhontai. Pasal Lhagao boh vop pa. 21. Chuin amaho Capernaum a ache lutnun, cholngahnin kikhopna in a alutnin thu ahil pai jenin ahi. 22. Aman danthu sun ho banga hil louvin, thunei tah banga ahil jeh in miho chun athuhil chu kidang asa lheh un. 23. Chuin akikhopnau in a chun Lhagao boh vop mi khat ana umin. 24. Ama chun ahin sam pai jenin, Nazareth Jesu, nang le keiho ikimatnau i um am? Eisumang uva hunga nahim? Nangma koi nahi kahenai. Pathen a theng chu nahi, ati. 25. Chuin Jesun ama chu aphoh in, thip in, ama a kon chun hungdoh in, ati. 26. Chuin lhagao boh chun mipa chu ahe in, hapen in apeng in ahung potdoh tai. 27. Chuin mi jousen kidang asan, alungdong lheh jengun, chuti chun khat le khat akidong un, Hihi iti hintem? Hiche hi thuhil thah ahi. Aman thunei tah in lhagao boh ho thu apen, chule amaho jong athun anung jeng uve, atiuvin ahi. 28. Chuin Galilee gam kimvel chengse a gam tina amin akithang pai leu tan ahi. Jesun Peter jinu nu adamsah. 29. Chule kikhopna ina kon chun Jacob le John toh Simon le Andrew ina alut pai un. 30. Chuin Simon nupanu chu khosih in anan ana lum in. 31. Amahon anat chu Jesu ahesah pai un. Chuti chun amanu koma chun achen, akhut in atuh in akaithou tai. Hichun akhosih chun alha jengin, chuin amanu chu amaho jenlen apang tai. Nilhah a Jesun mi tampi adamsah. 32. Chuin nilhah ahi phat in, nilhum jouvin mihon ana damlou le thilha vop ahin puijun. 33. Chule khopi sunga mi jouse kotpi phunga akikhom un. Chuin aman hivei chom chom veiya damlou mi tamtah adamsah in, chule thilha tamtah ma adeldoh in. 34. Ama Christa ahi chu ahet jeh un, thilha ho chu apaosah poi. Pathen thupha hillhang dia Jesu avaikon. 35. Chuin jing khovah lhah masang peh in athouvin apotdoh in gamthip muna achen, chua chun agatauvin. 36. Jesu avaikon. 35. Chuin jing khovah lhah masang peh in athouvin apotdoh in gamthip muna achen, chua chun agatauvin. 36. Chuin Simon le agoldang ho chun anung ajuijun. 37. Amudoh un, chuin ajah a, mi jouse hinla nang nahol cheh un, atiuve. 38. Chuin aman, naidunga khopi dangdanga jong kahillhang le theina dingin cheu hitin, hiche dinga chu hung kondoh kahi, ati. 39. Chuin ama Galilee gam sese a ache len, akikhopnau in tina thu ahillhang len, chule thilha adeldoh peh in ahitai. Jesun miphah khat asuhtheng. 40. Chuin miphah khat Jesu henga ahungin ajah a, nalung ahile neidam thengsah thei nahi, tin a-anga adilsun ataotan ahi. 41. Chuin aman alungset behseh in akhut alhangin athamin, kalung ahi, damtheng tan, ati. 42. Chupettah chun aphah chu aphapai helin adamtheng tai. 43. Chuin aman ajah a, ven, koima jah a seihih helin, ahin chenlang thempu kakimusah in. 44. Chule nadamtheng thudol chu amaho hettohsah nan, Mosi thupeh sat thilpeh ding chu gapetan, ati. 45. Ahivangin amapa apotdoh in, achonchan thu chu asamlen, aha phonjal cheh pantan ahi. Chuti chu ahi jeh in, chukalin Jesu lhangphongin koima khopi sunga alut thei tahih in, gamthip a aumjotan, chule muntina konin ahenga miho ahung jiuve. Pathen thutheng iboncha diuvin phatthei bohpeh tauhen.